Alora, no. Alora, no, ma... Alora, l'è un fiume, no? E l'è un italian e un cinese che... L'italian co a cana, sì. Co a cana, bilanciava, sì. Ah, el cinese sensa gnente. El cinese col deo. Ah, sì? Ah, sì? Dai. Alora, caro, lancia, cana. El cinese metevo el deo, tac, una trota. Caro, ti lancia la parte, lancia, caga. Caro col deo, tac. E alora, che fa, scusa, cinese, metiti. Ti ga trovà el posto bon, metiti ti qua che mi me meto a parlar. Alora lu se mete dove che gera el cinese, lancia ti, ti da dove, la scarpa, ti, cusì. E el cinese dove che gera che altro? Mete el deo su na trota, ti grande. Bon, alora mete la cana e scolta el cinese. Ma spiegame, eh, ma xe senplice, eh. Ti basta che te meti la carta, parché el pes che piaxe la figa, ti bisogna, no, el piaxe el culo, ti bisogna che te meti dentro el deo, nel culo dela femena, dopo no te meti, te vien qua, te pesi. E pesa el culo, el pes. Insoma, ti, sto par parte dela casa, la femena l'è drio lavar, ti sa, na volta, drio lavar là par culare, drio lavar la roba par culare, lu. E no se parla gnanca. E ghe dà la cotola e ghe mete dentro par el culo la femena, no? E la femena: "Cinese, sito ancora qua?"